Ajani ya koko. Iga koko. Ukua abe. Ukua abe. Ukua abe. Ukua ma abe. Ada ta ta uni ako ti ani ada koko ya game. Ada. Uku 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 sa game. Dago tu ya ta. Ukuwa baba mi a. Koko dangong mako. Ako na kwa ko kam am kam hung abang.